Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёс сярысь вакчияк нырысь. Кышкемыт ивор: толон уйин Балезиноын ышем кык пиналъёслэсь шӧйёссэс шедьтӥзы. Йырбыттӥсез утчало на. «Удмуртия» книга поттоннилы 95 ар. Бадӟым лыдпус улсын ортчытоно ужрадъёс лыдъяны луонтэм. Одӥгаз вуылӥз Пётр Пушкин. Удмуртиысь калык артисткалэн Валентина Бекмановалэн кивалтэм улсаз Изгуртысь пиналъёс сцена вылын ужаны дышетскозы. Кышкемыт ивор: толон уйин Балезиноын ышем кык пиналъёслэсь шӧйёссэс шедьтӥзы. Туннэ нуналлы со интыын 30-лэсь трос ӧнерчиос: полиция, следовательёс, криминалистъёс ужало. Тодады вайытом, вордӥськонэ ӝыт пал 13 аресъем пияш но солэн 11 аресъем сузэрез дорысьтызы шудыны шуыса потӥзы. Берен ӧз вуэ. 23 час бере анайзы полицие вазиськиз. Пиналъёсты шедьтӥзы нунал ортчыса, Каргурт дорысь нюлэскын. Балезиноын туннэ ужаз корреспондентмы Александр Бекузин. Со азьланьтоз. Следовательёс ужало, пӧртэм вань версиос. Одӥгез версия вань: соос кекатэмын бере, вот, сыӵе йыртэмась вал дыр воргорон шуыса, горд автомобилен. Малы ке шуоно, со инты котырын, нюлэс вӧзын, машиналэн ветлӥськем пытьыез шедьтэмын, и вань малпан, ӵапак со автомобилен со пиналъёсты вайизы шуыса нюлэс дуре. Кытысь шедьтӥзы пиналъёсты, озьы ик шедьтэмын пытьыос, одӥгез арлыдо адямилэн но кык пиналъёслэн. И отын ик адӟиське кӧня ке нюръяськон пытьы. Вот али одӥгез версия, эскерымтэ ивортонъя, вот со ӵапак горд машинаен, отечественный автомобильлэсь кузёзэ утчало. Та дырлы таиз вань ивортон, малы ке шуоно, Следственный комитетысь ӧнерчиосын та дырлы пумиськыны ӧм на быгатэ. Полицейскойёслэн малпамзыя, со луыны быгатэ воргорон, малы ке шуоно, кык пиналъёсты вормыны ичи кужымен, шуом, кышномурт ик уз быгаты. Нош кекатэмын бере соос, ну, сыӵе вань малпан, со воргорон вал шуыса. Полицейскойёслэн ик верамзыя, вот, пиналъёслэсь мугоръёссэс шедьтӥзы нюлэс дурысь, ватэмын вылэм вайёсын. Али журналистъёсты со интые уг лэзё, малы ке шуоно, отын Следственный комитетысь ӧнерчиос ужало. Бырем нылпиослэн анайзылы юрттэт люканы кутскизы. Пиналъёсты ватыны шуыса коньдон бичаны кичӧлтонэн потӥзы Каргуртысь 3 номеро школаысь кивалтӥсьёс, кытын дышетскизы Андрей но Александра. Школалэн кивалтӥсез верамъя, пиналъёс та дышетсконние лыктӥзы 23-тӥ куарусёнэ. Соос капчи мылкыдоесь, лякытэсь вал, урокъёсты ӧз кельтылэ, тыршыса дышетскизы. Туннэ школаын театръя кружокез но спортъя занятиосты дугдытӥзы угось. Дышетӥсьёс но, пиналъёс но кайгуэз туж секытэн чидало. Вылаз ик туннэ Андрей вордӥськем нуналзэ пусйыны кулэ вал. Эшшо одӥг ӝож ивор. Улонысь кошкиз нырысетӥ удмурт этнограф, история тодосъя кандидат, Удмурт Элькунысь наука удысысь дано ужась Людмила Христолюбова. Быдэс улонзэ со сӥзиз удмурт калыклы, солэсь сямъёссэ но йылолъёссэ эскеронлы. Дано тодосчиен люкиськон ортчоз ӵуказе Ижкарысь автозаводлэн эмъяськоннияз 13 часын. Людмила Христолюбова 150-лэсь уно наукая ужъёслэн, монографиослэн авторзы, наука удысъя бадӟымесь изданиослэн соавторзы. Со этнографиез, калык сямъёсты эскеронлы со инъет сётӥз, соин ик собере ини пӧртэм-пӧртэм удысъёссэ мукетъёсыз, дышетскисьёсыз азинтӥзы, мукет учёнойёс со борды кутскизы. 70-тӥ аръёсысен кутскыса Людмила Степановна ужаз история, кылъя но литературая удмурт институтын. Нырысь ик бадӟым книгаосын удмурт учёнойёс, зӧк гинэ книга поттӥз удмурт учёнойёс сярысь справочник. Вань удысъя, наука удысысь вань удмуртъёсыз бичаса со сыӵе лэсьтӥз. Со ноку но вужмисьтэм книга, ялан учкылӥськод. Собере со люказ, нылкышноос сярысь люканы кутскиз. Людмила Степановна котькытчы вутскыны тыршиз, мер ужъёсы мылысь-кыдысь пыриськиз. Асаз ужаны быгатэменыз, сямыныз, удмуртлыко луэменыз со удмурт нылкышнолэсь данзэ ӝутӥз, шуо сое тодӥсьёс. Людмила Степановна уг висъя вал: тон удмурт нылкышно кивалтон удысын ужаськод, тон, шуом, тодосчи луиськод, яке огшоры нылкышно, удмурт нылкышно, шуом, кытын ке но заводын ужа, шуом, библиотекаын пуке. Со ваньзэсты гажа вал, и ваньзэсты одӥг кадь дунъя вал, и со быгатэ вал милемыз огазеяны. Озьы ик Людмила Степановна котьку но висъяськылӥз чеберлыкез валаменыз, ассэ котьку но чебер возьыны быгатэменыз. Сыӵе со кылёз калыклэн син азяз. Азьланьтӥськом иворъёсмес. Дышетскисьёс пӧлысь 20 процентэз гинэ тазаесь. Таӵе нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын ортчись диспансеризация. Тужгес но ӵем пумиськылӥсь висёнъёс синъёсын но сюрлыен герӟаськемын. Дышетскисьёс вань сюбег эмӧнерчиос пыр ортчо. Тазалыкез утёнъя министерствоын нырысетӥ йылпумъянъёс но лэсьтӥзы ини. Нылпиос пӧлысь 20 процентсэ тазалыксы али ик ини сюлмаськытэ, 60 процентэз нимысьтыз ӧз чаклаське ке, висьыны кутскыны быгатозы. Тужгес но ӵем пумиськылӥсь черъёс пӧлын син висёнъёс. Пиналъёс ляб адӟо, сюлмаськытэ сюрлызы. Со сяна, пиналъёс пӧлын трос мултэс зӧк мугороос. Нимысьтыз дышетӥсьёслы чаклам корка усьтозы Глазкарын но. Со понна аграрно-промышленной колледжлэсь огъя улоннизэ тупатозы. Али та юрт чакламъя уг кутӥськы. Сое Глазкарлэн ваньбуретаз пыртозы, ивортӥзы дышетонъя но наукая министерствоын. Солы луыса, кӧня ке но тупатыны луоз дышетӥсьёслэн улон интыосынызы герӟаськем югдурез. «Доступная среда» программа 20-тӥ арозь ужалоз. Таӵе пуктэт кутэмын Россия кивалтэтэн. Та дырлы программа дорамы сяна улонэ пыӵа 75 улосъёсын. «Доступная среда» программалэн валтӥсь мугез — улонлэн пӧртэм ӧръёсаз огкадь луонлыкъёс кылдытоно тазалыко но сӧсыр муртъёслы. Кылсярысь, школаын огшоры пиналъёсын ӵош дышетскыны мед быгатоз сӧсыр пинал но. 2015-тӥ арлы таӵе амалъя ужась школаослэн лыдзы 20 процент луыны кулэ. Со сяна, уж нуоно, огъя мынон-ветлон транспорт но ӧликсэос понна тупатэмын мед луоз. Нимысьтыз сюлмаськоно тазалыктэменызы сэрен курадӟисьёслы ужан интыосъя но. Тодады вайто, программа ужаны кутскиз 11-тӥ арын, но быдэстэмын луыны кулэ вал вуись арын. Но уж тырмыт на бере, сое азьланьтыны чакламын. «Удмуртия» книга поттоннилы 95. Бадӟым лыдпус улсын чаклам ужрадъёс издательствоен поттэм книгаослэн чотсы кадь синсузёнтэм. Одӥгез таӵе пумиськон ортчиз толон. Лыктэмъёслы возьматӥзы 45 ар талэсь азьло лэсьтэм видеоез. Отын быдэс удмурт калыклы тодмо бадӟым адямиос: Герман Ходырев, Геннадий Красильников, Данил Яшин. Азьланьтоз Пётр Пушкин. Алексей Афанасьевич. А вот, это непонятно. А вот голова, это голова Красильникова. Та куаратэк видео «Удмуртия» издательстволэн 50 арес тырмоназ лэсьтэмын. Экранын тодмо удмурт писательёс: Флор Васильев, Данил Яшин, Геннадий Красильников, Герман Ходырев. Куспазы кенешо, маке кагаз вылэ суредало. Та видео гожтэм дырысен ортчиз ни 45 ар. Видеоысь уноез адямиос улонысь кошкизы ни, но улонлэн нокыӵе шуг-секытъёсыз шоры учкытэк, издательствоын улон туннэ озьы ик пӧзе. Туэ «Удмуртия» книга поттоннилы 95 ар. Ми егесь на, ми задоресь, ми чырткемесь, милям тачак чебер малпанъёсмы, вань самой ӟечъёсыз книгаосыз потоно али, соин ик берзэ, ортчемзэ гинэ син йылтыса ум улэ, азьланезлы оскомы, азьланяз тыршомы. Даур ӵоже быдэстэм ужлэн быдӟалаез, валамон ини, синсузёнтэм. «Удмуртия» издательствоын поттэм книгаослэн лыдзы туннэлы миллионъёсын ӵотасько. Книга поттон ноку но капчиен ӧз сётскылы, али оло уката но. Тани кӧня ке кылын гинэ валэкто. Азьвыл аръёсы вал бюджет уксё, тырмыт. Соку уг шеди вал бумага. Бумага поттыны, басьтыны, мукет удысъёс, техника туж начар вал. Али вань техника, али котькыӵе бумага, котькыӵе материалъёс тон басьты, туж узыр книга поттыны луэ, уксё ӧвӧл. Ӧз воштӥськы одӥгез гинэ: издательство но лыдӟиськонни котьку ог кылысь уло. Уго одӥгезтэк уз луы мукетыз но. Соин но, вылды, пумиськонэз чаклазы йӧскалык лыдӟиськонниын радъяны. Милям пусъеммы потӥз соослэсь шумпотэмзэс, юбилейзэс. Тани 100 ар тырмон азьын та репетиция кадь но, может, соослэн но ведь юбилейзы. И сое но ми дорын мед ортчытозы шуыса. «Удмуртия» издательстволэн 95 ар тырмонэзлы чаклам ужрадъёс таин уз на йылпумъяське. Ортчемез пумиськон мукетэзлы бадӟым пумиськонъёслы кутскон сётӥсь луэ. Пётр Пушкин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Камали» студия ужзэ азьланьтоз. Коньдонэн кылдэм шуг-секытъёслы луыса туала удмурт нылпи крезьгуръя студилэн куинетӥ дышетскон арез ӝегаса кутске. Туннэ солэн кивалтӥсьёсыз оскыса вераны быгато: кырӟась пиналъёс дышетскозы. Студиын укмыс нылпиос тодон-валан басьто. Туэ воштӥськонъёс но чакламын. Пиналъёсын эктонъя но дышетӥсь ужалоз. Сцена вылын асьсэды возьыны быгатонлыкъёссэс волятыса, удмурт нылпиос шаермылэн палэназ но дӥсьтысагес потозы. «Камалиысь» пиналъёс кылем арын но Россиысь конкурсъёсы пыриськылӥзы ини. Одӥгез луиз дипломант первой степени, мукетыз луиз лауреат второй степени, со всероссийский конкурсын. Со милемлы туж бадӟым вормон. Ну, со, кызьы шуод, утчаны гинэ ми озьы утчам вал, но милям, оказывается, туж умой пӧрме. Вот. Мон малпасько, туэ ми ум кышкалэ ни пыриськыны сыӵе вожвылъяськонъёсы. Валентина Бекманова Изгурт школаын театръя кружок усьтӥз. Удмуртиысь калык артисткалэн кивалтэм улсаз пиналъёс «Ералаш» выллем сценкаос пуктозы. Нырысетӥ аспӧртэмлыко уроке вуылӥз Вероника Ваулина. Мон копта басьтӥ вал, магазинэ пырай но копта басьтӥ. Солы 10 арес, тӥледлы кӧня арес? Кӧня арес тӥледлы? Мыным сизьым. Удмурт театрысь дано артистка Валентина Бекманова пиналъёс азе песянай образэн потӥз. Пиналъёсын матэгес тодматскыны та одӥгез амал, шуэ Валентина. Со сяна, тазьы нырысетӥ пумиськон кыкетӥ классысь покчиослы одно ик тодазы кылёз. Мы будем выступать в спектаклях. И мы сегодня первый день, мы репетируем, знакомимся со всеми. Я хочу в будущем стать актрисой и выступать на сцене. Одӥгез валтӥсез — куара бордын ужан. Бӧрысь ини пиналъёс пичи сценкаос пуктозы. Со «Ералаш» луоз, пичи спектакльёс луозы. Пичи спектакльёс, кытын улон, школалэн, школьникъёслэн улонзы сярысь луоз со. Асьтэос гожъяло? Мон сое ачим гожъяй, тани трос названиез. Та туннэ ми репетировать карыны кутскиськом «Нюръяськон», кытын кык пичи пиос, Олег но Женя, нюръясько, нош классысь дышетскисьёс соослы юртто. Театръя кружок удмурт кылын ужалоз. Пиналъёс али анай кылынызы ӟеч вераськыны уг на быгато, но чапак та кружок удмурт кылэз но дышетыны юрттоз. Мылкыдзы мед ӝутӥськоз удмурт кылэз дышетыны, соослы тунсыко мед луоз шуыса но, конечно, кылзэс волятозы. Ну и асьсэдыз возьыны быгатозы, мукет но ведь сыӵе быгатонъёс отын азинтӥськозы пиналъёслэн. Соос ужалозы туж тунсыко адямиен, сцена вылын, кылзы волялоз, асьсэдыз адямиос азьын возьыны быгатозы, мылкыдзэс но вераны пӧртэм сямен дышозы дыр. Удмуртиысь дано артистка Удмурт йӧскалык театрын но кружок усьтӥз. Отчы пырисько Удмурт кун университетысь студентъёс. Соос егитъёслы сӥзем адӟытон дасяло. Нош Изгурт школаысь та пиналъёслэн нырысетӥ ужам емышынызы тодматскыны луоз ини Выль ар празднике. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.